Jotono ang YouTube channel bai khulumnai tongnai rokno phaikama saphiu trai ha. Abo miya ang biaram mainai hani mama ni video banao phiya de. A bungno chwng bo palha bai khiye bung rijaha ang 200 khiye nangkhruklai jaha je yauchum di kheno. Aring boye bo palhano pho khakchangmo yaphai yo thakiye ang khakchangmo. Hinkhe nang phuno kaya bai chuya bai khe ang tongnai no le chwng joto ba ala khe nangkhruklaina hiye kau maksaimse. Chwng joto ba ala khe nangkhruklai khe se phain ba ha khe onglai phi mo de. Aring boye nang pho je rim chu tongnai ro le boro bo screen o ang aini QR code rinai boro na rang scan khiye khauba de nu khauchi de nu je nang yauchum mo khiye rilai ja di hiye kau maksai phimse trai ha. Hinkhe chwng bru ksing bru nangkhruklai ya khe bekhe chuklai phini kaya bai chuya bai tongnai no ba. Ari ya de. Ari bai nangkhruklaina joto bru ksing bru ang khe phain rilaina chwng joto. Bungno phuno kaham khiye tangcha anma khiye ntho hiye maksayu bini. Ta o biaram phuno onek krima sakhi no tongo. Ar pho hamtho chatho hiye chwng joto asibat rilaina bungno. Biskang bung hamiye krok kam khiye nukhung khaja tho hiye chwng asibat rina chwng joto nangkhruklaina. Asuno kaule bye bye.